নমস্কার হাবি দর্শকরে, মোর নাঙহান শেলি সিনহা। আমি বহুত দিন পরে আজি বারো আরাক এপিসোড আহানলো আইলাম, আমিও করে পারতাঙাই সিরিজ আহানর। আমার আজিকার অতিথিগ ইলতাই নেনা সিনহা, মি তেইরে নেনাদি বুলৌরি। তেইর হুরকাং ইন্ট্রোডাকশন আহান মি, আমি প্রোগ্রামহান আরম্ভনার আগে, শোহান আরম্ভনার আগে মি দিং। She is the daughter of Colonel Nani Kumar Sinha and Suchitra Sinha. She is married to Prashanto Sinha, son of late Pulin Sinha, যেগো আমি হাবি হারপাসি, a renowned socialist and activist, and Kanika Sinha. নেনাদি দিল্লি ইউনিভার্সিটিত্ত গ্রেজুয়েশন করিয়া ল পাকরানিরকা পুনেত গেলিগা। তারপরে তেই ফার্স্টে ল ফার্ম আগত কাম করলো দিল্লিত, ইন দি কর্পোরেট সেক্টর। পরে তেই জেনপ্যাক্টে জয়েন করলো and was part of the team which kind of pioneered legal processing work in India. তেই টিম ম্যানেজিং ট্রানজিশন উহানাত আসিলি জেনপ্যাক্টে। Now she is working with the biggest telecom company in UK for the BT Group. বিটি গ্রুপ উহান ইউকের মানে বহুত ডাঙর টেলিকম কোম্পানিগ, as a major technical program delivery manager. So BT Group উহানর operations 180 countries-এ আছে, and it is the largest provider of fixed line, broadband and mobile services in the UK. And it also provides subscription television and IT services. Her work consists of leading the laying out of the core infrastructure, network access across UK, যেপেই মানে ওয়েলস, নর্দার্ন আয়ারল্যান্ড, স্কটল্যান্ড, উসাদে জাগার যেমন কোর ইনফ্রাস্ট্রাকচার নেটওয়ার্ক উহানার, উহান তেই চেইরি। And she also works for clients like Netflix and Amazon. তেই উহানর ব্যাপারে আরাকখানি ইলাবোরেট করে মাততই। And she is also the mother of two beautiful sons, and she is managing her work and family in England. আনতে আমি তেইরে এবাকা স্ক্রিনহানাত মি তেইরে আনানি মনাউরি। ওয়েলকাম, নেনাদি। Thank you, Shelly, for inviting. থাকাত হাবিরে। আমি মানে বহুত হারৌ অসি, যেমন তোর লগে আজি এরে শোহান করানিরকা। সো, আমি এসাদে, you know, we are bringing people from our community in this show. এন্ড আশা করি আজি হাবি অডিয়েন্সরতা প্রোগ্রাম এহান হবা লাগতই। থ্যাঙ্ক ইউ। মোরতাও হ্যাঁ। না, মিও মাতুরি, মিও মানে, এহান, থ্যাঙ্ক ইউ ফর এরে অপরচুনিটিহান দেনারকা, শেলি, যে মানে এহান মোর কপালহান যে মি আয়া মানু লগে, আমার মানু লগে টটরতৌ মোর জার্নি উহানর সম্বন্ধে, তো I'm really looking forward to it. Yeah, of course. So, Nenadi, tell us your journey, like, from a law firm-এ তি কাম করেছিলে, উহানাত্ত তি এবাকা one of the largest provider of fixed line and broadband, mobile services in the UK, BT Group-র লগে কাম করে, ও জার্নি উহান আমারে খানি আন বাগা আর কি। শিওর, ল ফার্মত্ত স্টার্ট করানির আগে, লেট মি জাস্ট, মানে, উহানর আগে, let me give you the background, মানে যেবাকা মোর ফাউন্ডেশন উহান লে আউট অসিল, হ্যাঁ? তো মোর বাবা কর্নেল ননী কুমার সিনহা আর্মিত আছিল, আর্মি চাকরি করলো। তো আমি হাব্বি এভরি বছর, 2 বছরে মানে মুভ করিয়া থাইলাম। কিন্তু উসাদে ব্যাকগ্রাউন্ডর সালে মোর ফাউন্ডেশন ওয়াজ বিল্ট, মানে যে স্ট্রং হইয়া বিল্ড অসিল। মানে এভরি 2 ইয়ার্স নুয়া মানুরে পেইলাঙ্গা, নুয়া মানু লগে ফ্রেন্ডশিপ করানিত পড়লাম, হ্যাঁ? পুরানা ফ্রেন্ডস উতারে এরা দিয়া আরাক আকতার লগে মিলানি, টটরানি। তো উরে জার্নি উহানর সালে না, মোর skills, like how ability to interact with others, communicate with others, উসাদে স্কিলস উহান ডেভেলপ হইলতা। বারো থ্যাঙ্কফুলি মোর বাবাও বারা, বাবা ওয়াজ ভেরি প্রগ্রেসিভ। তো হাব্বিগতে মোরে মানে এনকারেজ করলো, এসাদে করলো। So, all during that time, যেবাকা আমি ডেলি নিউজে চাকরি করি আসিল না, আই ইউজড টু ডু উবাকা খানি হুরকাং হুরকাং চাকরি কিতাও করলু। আচ্ছা, কার্টুন নেটওয়ার্করকা তানু বার্থডে পার্টি অর্গানাইজ করলা, হ্যাঁ, শৌগিরকা, যেতা বার্থডে পার্টি, উপেইত গিয়া আমি 100 টাকা, 200 টাকা, for 200 bucks, you know, party organize করলাম। বারো বিস্কিট, নুয়া পার্লে-জি বিস্কিট মার্কেটে লঞ্চ হইতে উপেইত আমি গিয়া, ও, আমারতা পার্ট টাইম জব আহান লাগে না, আমারে দেই। তাই মানে মোর স্কুলর, গ্রাজুয়েশনর টাইমর যেহান ফান্ডিং আছিল না, পকেট মানি, উহান এসাদে করে আমি আর্ন করলাম। কিন্তু এনে স্মল স্মল এক্সপেরিয়েন্স উহানর সালে পার্সোনালিটি ডেভেলপমেন্ট আহান হইল। রাইট। যেহান পিছে গিয়া হেল্প করলো। তো উসাদে করে আমি পার্লে-জি, কার্টুন নেটওয়ার্ক, আরকো বুক স্টল যেবাকা অইল উপেইতও গিয়া আমি মানে সেলসে করলাম, উতা কিতা হুরকাং হুরকাং স্টাফ করলাম। তার পিছেদে ল, গ্রাজুয়েশন লইকরানির পিছেদে পুনাত গেলুগা, পুনাত গিয়া ল তামকরলু 3 বছর। উহান লইকরানির পিছেদে ল যেবাকা মেইন ওয়ান হিট হইল না, এবাকা চাকরি করানি লাগতই, উবাকা ইট ওয়াজ নট ইজি। কিয়া বুলতে, মোরাং ব্যাকিং নেই আছিল, ল ব্যাকগ্রাউন্ড, ইউ নো। So to crack the market was highly competitive, মানে হাবিও মানে ন্যাশনাল ল স্কুলত্ত পাস আউট করে আইতারা শৌতা আসিলা মার্কেট। It was not easy to get, but thankfully, I got into Singhania and Singhania, which is মানে বাক্কা পপুলার ল ফার্ম আছে, উহানাত কর্পোরেট উহানাত হমেইলুগা। ওকে। মানে পিছেদে I worked for them for about 1.5 year. কিন্তু উহান এক্সপিরিয়েন্সকা হবা আছিল, পেচেক হবা নাহছিল, আর বাবাই সাপোর্ট করিয়া থাইল। মানে বাবারে ফার্স্ট স্যালারি আহিল, প্রেজেন্ট কিতা লয়া বাবারে প্রেজেন্ট দিলু, আর out from the other hand, তার পয়সা নিকালো তো। So I couldn't have done it without my father's support, মানে ফাদার এন্ড মাদার বোথ। কিন্তু উরে টাইম উহানরতা আলাদা লেসন আহান আছিল, মানে কিসাদে সাস্টেইন করানি, even though hardship, you know, resilience উহান হিকুইলো। উহান মানে সেলফ ইন্ডিপেন্ডেন্ট না উহান আর কি। অ্যাবসোলিউটলি, হ্যাঁ, self independent, resilient, you know, failure ওহান is a part of you and accept failure. আর উতার পিছেদে ডোন্ট গিভ আপ। The idea is not to give up. Just carry on. ওহান করানি, ওহান করলু, you know, during that time. অ্যান্ড আই থরোলি এনজয়েড ওরে টাইম ওহানাত। কিসাদে করে ঘর চালানি, হাউ টু সাসটেইন মাইসেলফ, এমাটিক ডাঙর সিটি ওহানাত কিসাদে করানি, এবাকা মানে 15 দিনর পয়সা আছে, আর 15 দিন কিসাদে করানি, বাবারে না মাত্তু, ইউ নো, উসাদে করিয়া ওহান খালকরিয়া করানি। ইন দ্য মিনহোয়াইল, কিতা হইল, মোরতা লাগিল যে it will take me a while to, মানে, ল ফার্মে করে, হবা করে, you know, to sustain myself and to go big. It is a long journey. ওহান খালকরানি, ওহানর সালে খালকরে I have to look out আর কিতা করানি পারতু বুলিয়া। থ্যাঙ্কফুলি, উরেবাকা, first time the Genpact, which is a massive big outsourcing company, along with your other service providers, you know, so, ওপেই লিগালে তানু ওপেনিং আহান দেসিলা। ওপেই মি ট্রাই করলু না, that was my first time, মানে কর্পোরেট সেক্টর আহানাত অ্যাপ্লাই করানিকা, বাট ট্রাই করানির পিছেদে পেইলুগা, বাট থ্যাঙ্কফুলি কিতা A huge company in India. It's a massive company, yeah. It's a massive, massive, yeah. বাক্কা ডাঙর কোম্পানি। তো উবাকা জয়েন করানির পিছে থ্যাঙ্কফুলি কিতা হইল, in the first week, you know, তানু মাতলা যে they are trying to pioneer, মানে নুয়া একদম স্টার্ট করানি মনেইতা, যেপেই তানু লিগাল ওয়ার্ক ওহান USA-ত্ত, for a company called, insurance company, United Healthcare Group. ওহানও একদম ডাঙরিয়া কোম্পানি, বাক্কা হেলথকেয়ারে, one of the major healthcare company in US. ওহানরকা তানু আউটসোর্সিং ওহান করানি মনেইতারা। তো আউটসোর্সিং করানি মনেইতারা। তো উবাকা গিয়া I joined them and thankfully visa কিতা সর্ট আউট। তো বাই দ্য টাইম, মানে যেবাকা জেনপ্যাক্ট জয়েন করলু, in 1 week or 10 days, মি, আই ফ্লু টু US, USA গেলুগা। সো, আচ্ছা। I was part of the transition team, the core team. আমি চারিগো জেলেই আসিলাং অ্যান্ড ওয়ান ম্যান, অ্যান্ড ওহান আমি ট্রানজিশন করিয়া ইন্ডিয়াত আনলাং। অ্যান্ড উপেই গিয়া বছর আহান মি আসিলু, মিনিয়াপলিস বুলে জাগা আহানাত আছে, ওপেই চাকরি করিয়া। I was there for about a year. চাকরি করলু, তার আহানার পিছেদে অ্যাবাউট 4-5 ইয়ার্স গুরগাঁও চাকরি করানির পিছেদে, 6 ইয়ার্স, দেন বিয়া অনার পিছেদে এপেত আইলু। আহানার উবাকা না, but because considerable amount of time মি মানে চাকরি করলু হান্তে, মি এবাকা মানে I wanted to get into a new role, মানে মা অনা, মালক অনা মনা আসিলু হান্তে, উবাকা শৌ অইলা, হাঁ, বিয়ার পিছে। ওরে টাইম ওহানাত মি খালকরেসিলু, শুড আই মানে যিতুগা, চাকরিরকা যিতুগা ইয়া নাও যিতুগা বুলে ওহান আহেসিলগো মনহানাত। কিন্তু মি খালকরলুতা, I want to invest time এবাকা শৌগিরকা, next phase of my life বুলিয়া। ওহানে তো অ্যারাউন্ড 10-11 ইয়ার্স মি মানে এপেই থায়া মোর শৌ উতারে ডাঙর করলুতা হুরকাংত্ত। মানে এবাকা তানু 11-12 বছর। সো তানুরে ডাঙর করানির পিছেদে, it's been 2 years now, মি BT-রকা অ্যাপ্লাই করলু। নাও BT এন্ট্রান্স ওহানও, শেলী, মানে রিসেন্টলি কিতা আছে ইন দ্য কর্পোরেট সেক্টর না, ডাইভার্সিটি, তানু ডাইভার্সিটি সম্বন্ধে টটরতারা, জেলেই এম্পাওয়ারমেন্টর সম্বন্ধে টটরতারা। ওরে ফেজ ওহানর টাইমে কোম্পানিতাই উইমেন রিটার্নার্স গ্রুপ, যেতাই জেলেই আগে কাম করিয়া আহেসি, উতারে কিসাদে মেইনস্ট্রিম ওয়ার্ক গ্রুপে কিসাদে ফিরিয়া আনানিকা, ওরে এসাদে ইনিশিয়েটিভ নিলাগাতা। BT-র ফার্স্ট ইনিশিয়েটিভ আছিল মি যে গ্রুপ এহানাত হমাসিলু 2 ইয়ার্স ব্যাক। BT is British Telecom. BT stands for British Telecom, which is the large, আগে তানু গভর্নমেন্ট এজেন্সি যে কি আছিল, যেসাদে ইন্ডিয়াত আছে না, টেলিফোন, উসাদে আছিল, কিন্তু দে এবাকা, বিকজ তানু এবাকা 180 কান্ট্রিজ তানুরতা আছে হান্তে, ওহানর সালে তানু এবাকা প্রাইভেট কোম্পানি is the major company, is the only one big massive company, telecom industry. Yeah. তো তানু first initiative, women in returners-র initiative নিলাগা উবাকা, couple of rounds of interview সাদে হইল। তো আমি অ্যারাউন্ড 200 জেলেই অ্যাপ্লাই করেসিলাং। অল অ্যাক্রস। All over the world? All over UK. আচ্ছা। বিকজ UK-ত আছিল না, অল ওভার UK, তো অ্যাবাউট 200 উইমেন আমি অ্যাপ্লাই করেসিলাং। আচ্ছা, আচ্ছা। অ্যান্ড ওহান আছিল মানে তানুর first started off means group discussion, তুমি নিজর সম্বন্ধে টটরানি, উসাদে বাক্কা rounds and rounds of interviews. থ্যাঙ্কফুলি, দ্য ফার্স্ট রাউন্ড যেহান আছিল, উরে ইন্টারভিউহানাত মোর BT গ্রুপর যেগো নেটওয়ার্কসর ডিরেক্টর আছে না, তা আছে উরে গ্রুপহানাত। থ্যাঙ্কফুলি মিও সেম গ্রুপহানাত হমাসিলুগা, ইউ নো। সো উরে, তো আই থিংক তাও he kind of liked me, you know, উবাকা এক্সপেরিয়েন্স ওহান টটরলু, বাট হোয়াট হ্যাজ বিন মোর রোডব্লকহান কিতা আছে, বিকজ ওরে 10 বছর যেবাকা মি শৌ সামালিয়া আছিলু, ওরে টাইমহানাত হাদি হাদিত মি ট্রাই করলুগো হমানিরকা মার্কেটে। মানে এমাটিক হিন আছিল না, বিকজ মোরতা UK এক্সপেরিয়েন্স, ওয়ার্ক এক্সপেরিয়েন্স নেই আছিল, ওহানর সালেও, আর বারো বাক্কা গ্যাপও পড়েসিলগা, ওহানর সালে। তো কিন্তু যেবাকা মি মোর নিজর সম্বন্ধে টটরলু, দ্য কাইন্ড অফ ব্যাকগ্রাউন্ড, মি যে ব্যাকগ্রাউন্ডেত্ত আইসু, এক্সপেরিয়েন্স ওহান টটরলু, বাক্কা he kind of liked it, and opportunity মোরে ইন্টারভিউ নেনার অপরচুনিটি আহান দিল। তো out of 200 women, I must proudly say that I was the first person যেগো ইলেক্ট হইছে in that group of 10. So out of 200, আমি 10গো জেলেই সিলেক্ট হইলাং, 10-11 জেলেই সিলেক্ট হইলাং। So, I mean, how does it feel? বিকজ মি তোর লগে যেবাকা য়্যারি দেসিলু, ওপেই তি মাতেসিলে দ্যাট তি মানে এমাটিক হবা স্ট্রং ব্যাকগ্রাউন্ড আগত্ত আয়া, you know, you took a sabbatical also. তি যেমন 10 বছর মানে তি শৌগি যেমন অনার পরে তি যেমন ফ্যামিলিহান চানারকা 10 ইয়ার্স যেমন তি ব্রেক আহান লয়া। So, I just want to know that কিসাদে ওহানরে তি মানে আফটার 10 ইয়ার্স সাবাটিক্যাল লনার পরে বহুত মানুরতা, এস্পেশালি উইমেনরতা যেমন কনফিডেন্স লেভেল কিতাকিতি বহুত ইয়র নাই। অ্যান্ড দেন ওহান তি কিসাদে করলেতা? That's a good question, very good question, Shelly. লেকিন মি মাতিং, কথাহান মাতিং না। নিজর সাকসেস বারো ফেলিওর না, ওহান নিজর গজে আছে। I am responsible for my own success and my failure. ওহান যেদিন আমি খালকরতাঙাই না, মানে হারপিতাঙাই, খালকরানি আলাদা। যেদিন আমি ওহান হারপিতাঙাই না, ওদিন মানে প্রবলেম, হাফ প্রবলেমহান সলভ। আমার লাইফে, মি লাস্ট 10 বছরে যেবাকা না, দেয়ার ওয়্যার টাইমস যেবাকা মি কিতা করিয়া আছু, মি আর্থিক কাম করলু, এতা করলু, এবাকা মি কিতা আহানও নাও করুরি। হাদি হাদি, উসাদে টাইম আহান আহিছিলগা, যেবাকা মানে প্রোক্রাস্টিনেশনহানও, ইয়া মো পরে, ও মাই, কিতা করিয়া আসিলু, মানে কিতা করুরি। তো উরে টাইম ওহানাত মি হারপিলু, মি যে হবা অনা মনে ইলে, ইয়া হবা করানি মনে, মি নিজেই নিজরেই হেল্প করানি লাগতই, ইউ নো? কিন্তু উরে জার্নি ওহানাত, মানে যেবাকা তি নিজে খালকরতেই না, মি এহান ঠিক করানি লাগতই, উদিনে তো না, your half the battle is won. তার পিছেদে না, ওয়ার্ক অন ইয়োরসেলফ। আপস্কিল করানি লাগে খানি, হ্যাঁ? বারো ট্রান্সফারেবল স্কিলস ওহান, হাবির ওহানাত মানে ওয়ার্ক করানি লাগে, হারপেলে। ট্রান্সফারেবল স্কিলস ওহান তি মানে মাতানি পারতেইতা, যেমন? হ্যাঁ, যেসাদে এলাবোরেট, মানে ট্রান্সফারেবল স্কিল যেবাকা আমি টটরিয়ার না, ওহান it's a work in progress থার, হ্যাঁ। যেবাকা আমি চাকরি নাও করলেও, বাক্কা স্কিলস আমি ডেভেলপ করিয়ার during our day to day course of life, যেহান আমারে হেল্প করতে পারে। First and foremost, the most important transferable skill যেহান থার, ওহান কমিউনিকেশন স্কিল। রাইট। আমি যেবাকা, হ্যাঁ, দ্য কমিউনিকেশন স্কিল যেবাকা মাততে গেলেগা, হুদা ভাষাহানর গজে গ্রাস্প থানা ওহান নাগই। মানে ভাষা হবা করে টটরলে কমিউনিকেশন হবা ওহান নাগই। Communication is a combination of factor. মানে কিসাদে, মানে ইন্টারপার্সোনাল স্কিল হবা অনা লাগে। যেসাদে দ্য অ্যাবিলিটি টু মানু যেবাকা ইয়ারি দিতারা, টটরতারা, ওহান হুনানি, হবা করে হুনানি, প্রপারলি। তানু কিসাদে ফিল করতারা, ওহান জানানি, মানে ওহানও হারপানি, ওসাদে ফিল করতে পারে, তানু এবাকা মানে স্যাড অসি, ইমোশনাল। So that's called your emotional quotient. ওহান হবা অনা লাগে। বারো third and foremost, which is your ability to say no, is a part of communication skill also. Ability to say no. Say no, yeah, that is also a very important part. আমার কালচার ওহান এসাদে অসে না, যেহানাত হায়, হায়, মি করিতু, মি করিতু। না, হ্যাঁ। না মাতানি ওহানও হিকানি লাগে। ওহান বিগ জিনিস, হ্যাঁ। সো কমিউনিকেশন স্কিল ওহান আমারতা অল থ্রুআউট ওহান ডেভেলপ অর during our day to day interaction, মানুর লগে টটরতে গেলেগা, ইন্টারেক্ট করতে গেলেগা, ওহান মেইন জিনিস, হ্যাঁ, communication, which includes your interpersonal skill. সেকেন্ড ওয়ান, যেহানাত কাম করানি লাগে, ইজ আ লিডারশিপ কোয়ালিটি। রাইট। লিডারশিপ কোয়ালিটি। নাও, লিডারশিপ কোয়ালিটি করতে গেলেগা, মোস্টলি উইমেন যেতা সাবাটিকাল লইতারা, উতারতা না ইম্পোস্টার সিনড্রোমহান থার। ইম্পোস্টার সিনড্রোম মানে এহান মি করানি নুয়ারতৌ। ওকে। এহান মি নাও পারতৌ। পারতৌ, পারতৌ, মোরা মি করানি নুয়ারতৌ, মোরাং ওহান নেই, না, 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 এহান নাও অইতই, না, আমি এক্সকিউজ দে নাও করিয়ার। হ্যাঁ, কিন্তু কথাহান মাতি। দ্য ওয়ান যেগো ফার্স্ট টাইম CEO অইল, ইয়া ফার্স্ট টাইম যেগো আর্মি জেনারেল অইল, তানু না হারপাসিলা how to be a general or how to be a CEO of a company. হাব্বিরাং থার ওহান। নুয়া রোল আহান লইতে গেলেগা ইম্পোস্টার সিনড্রোম থার। নুয়া মালক আহান অইতে গেলেগা ইম্পোস্টার সিনড্রোম, মি কিসাদে হবা মালক অইতৌ, মি কিসাদে শৌগরে চেইতৌ, মি তো না হারপাসু। You can't. Certain things is only learned through experience. ওহান, হারপেলে। তো উসাদে মানে ইমাজিন করলে উসাদে আইলে না, জাস্ট, ও মি তো কিসাদে করতৌ, এহান মি নাও পারতৌ, মোরাং নাও, মি করানি নাও পারতৌ। ওহান না সাইডে পার্ক করে দেনা লাগে। আমার কামহান, হুদা কাম করতে যায়। যেবাকা কাম করতে যিতাঙাইগা নাই। So don't try to find a solution. Just keep on acting. রেজোলিউশন আপানো নিজে নিজে পড়তই, হারপেলে। রাইট। কাম করানি, অ্যান্ড দেন আমার গীতা তো মহাভারত তো করেছি। Then you have to keep working. তো কমিউনিকেশন স্কিল আহান লাগে। অ্যাজ আ রেজিলিয়েন্স আহান লাগে। আর থার্ড থিং ইজ আপস্কিলিং। Upskilling is very important. যেবাকা আমি সাবাটিকাল লয়া কাম নাও করিয়ার না, দ্য ওয়ার্ল্ড তো, তানু তো আগে যিতারাগা, AI, ওয়ার্ল্ড ইভলভ অয়া থার, AI আহের, এতা আহের। That's why the two things is very important. নিজর গজে কাম করানি, ওহান কিসাদে করতাঙাই? Stay with the time. ফার্স্টলি, ওহান কিসাদে করানি, যেসাদে নিউ টেকনোলজি আলে ওহানর সম্বন্ধে কাম করিও খানি, আন্ডারস্ট্যান্ড নিউ টেকনোলজি ওহান কিসাদে ইউজ করানি লাগে। ওতার গজে be aware about your geopolitics. Politics is very important. ইউ নো, क्या बोलते हैं? এরে দুনিয়া না, you have to be aware, মানে কিতা চলিয়া আছে। হ্যাঁ, ইন্ডিয়া পলিটিক্স ওহানাত কিতা অর, ইরাকে কিতা অর, ইরানে কিতা অর, UK কিতা অর। সো, বিকজ পলিটিক্সে ডিসাইড করের how the world is going to be in next 10 years or in, right, next 5 years. হ্যাঁ, তো যেবাকা আমি অ্যাওয়্যার অয়া থায়ার নাই, উবাকা কমিউনিকেট করানি পারিয়ার। হোয়েন ইউ ডোন্ট নো কি কিতা চলিয়া আছে, ওহান ইলে কমিউনিকেট করানি নাও পারতাঙাই। তো এসাদে ডিসকাশনহান, সাপোজ পলিটিকাল ডিসকাশন আহানাত হমাইলেগা, মানে যে হবা হবা মানু আছে, টটরতারা, but if you cannot communicate and participate, ওহান পার্টিসিপেশন ওহান কিসাদে অইতই, তামকরলে হে অইতই, ইয়া হারপিলে হে অইতই, রাইট? Right. So one of the three things are very important, which are your transferable skills, definitely your communication skills, your ability to be a leader, organizational skills. গরগ আমি যেসাদে হবা করে থয়া, অর্গানাইজ করিয়া, বিলস হবা করে থয়া, এতা হবা করে থয়া, ইয়া গরে, গরগ এক্সটেনশনহান করানি, গরে কাম করানি মনে ইলে যেসাদে মানুরে আনতাঙাই, কিতা কিতা করতাঙাই, স্টেজ বাই স্টেজ করতাঙাই, অর্গানাইজ, these are all transferable skills. দেন মানুর লগে কিসাদে হবা করে টটরানি, মানুর সমস্যা ওহান হারপানি, উনিস, রাইট, হুরকাং হুরকাং প্রবলেমহান গিয়া, পিছেদে গিয়া ওভারঅল ডেভেলপমেন্টহান করে দেখা, যেহান উই ক্যান ইউজ আমার নুয়া চাকরিত গেলে। বিকজ ফর এক্সাম্পল, মি ল তামকরেছিলু, আমি টেলিকম ইন্ডাস্ট্রি, ইঞ্জিনিয়ারিং, মোরাং একদম এডুকেশনেই নেই, I don't know, it's completely technical. এবাকা মোর ডেজিগনেশনহান টেকনিকাল ডেলিভারি ম্যানেজার। কিসাদে ওহান, বিকজ দ্য ডিরেক্টর হু, যেগো মোরে হায়ার করলো না, উগো মাতলো, নয়না, দুগো জিনিসহান স্কিল সেট না, ঔহান অ্যাকোয়ার করানি পারিয়ার। ওকে, তো you cannot acquire good personality, your passion, এহান you can't acquire that. প্যাশন ঔহান ভিতরেত্ত আহেরগো। তো পার্সোনালিটি ঔহান আর যেবাকা আমি শো করতাঙাই, I am passionate about this, না? আমি করানি মনেয়ার, উতা অইলে না, half the battle is won. যেগউ মনেইতাই এসাদে এমপ্লয়ি আহান থনা, যেগো প্যাশনেট আসে, করানি মনা, এনকারেজিং, পজিটিভ অ্যাটিটিউড থানা লাগের। ঔরে হাবি স্মল স্মল ফ্যাক্টরে গিয়া, কেবল স্কিল ঔহানতে না, হিকিয়া, you can learn it. মানে কম্পিউটারহানৌ না, হিকতেই বছর, company if they want to pay, বছর আহান। কিন্তু নেগেটিভ এমপ্লয়িগো অইলে, ঔহান প্রবলেম পড়ে গেল। বিকজ ঔহান মি মোর প্রিভিয়াস কোম্পানিগত দেখলু আর কি, যেগো লে অফ মানে যেহান অর আর কি কোম্পানি যে, ঔহান মানে যেগো মানে এরে নুয়া নুয়া কোম্পানিউ ইভলভ অর নাই, নুয়া নুয়া যেমন টেকনোলজি আহের, এতা আহের, তাতে যেগো মানে ঔতা হিকানি না মনেইতারা, ঔতারতা ম্যাক্সিমাম লে অফ অর আর কি, ঔতারে মানে। এক্সাক্টলি। অফ। অ্যান্ড যেগো মানে নুয়া স্কিল ঔতা যেতা বয়স অয়াউ থার আর কি, but if you are really willing to learn and understand those skills, then ঔতা মানে আগে যিতারাগা আর কি। ইয়া। আর মানে it doesn't matter না, attitude over aptitude or something like ঔহান ইম্পর্টেন্ট। নিজর অ্যাটিটিউডহান পজিটিভ করানি ঔহান যে ইম্পর্টেন্ট রোল প্লে করের। তো হান্তে, তি মানে যেমন, দুহান খানি পারা বাদি, হ্যাঁ? Just a minute. Yeah, yeah, sure. সরি, মোরতা মানে না, না, কিত্তা নেই। সো, মি এহান আংকরানি মনাউরিতা যে, যেমন তি মানে ইন্ডিয়াতউ কাম করলে নাই। হ্যাঁ। এবাকা তি মানে ওভারসিজ ইউকেত কাম করুরি। So, I just want to know that what is the difference? যেমন তি ইন্ডিয়াত মানে ওয়ার্ক কালচারহান তি দেখলে, আরতা বাহিরর ওয়ার্ক কালচারহান, যেমন তি এবাকা স্কিলস ডেভেলপমেন্ট ঔহান মাতলে। হ্যাঁ। I'm sure that ঔপেই মানে ঔহানর এমফাসিস ঔহান দিতারা, ঔহানর ইম্পর্টেন্স দিতারা আর কি, which is like not there in India mostly. সো ঔহানর ব্যাপারে খানি মাতে পারতেই, what is the difference between these two? Sure, sure, definitely. মি মোর ইন্ডিয়াত মানে এবাকা 7-8 বছরতে মি কাম করেছিলু, বারো তার পিছেদে এপেইত আইলু, এবাকা 2 বছর চাকরি করুরি। ঔতার আগেউ মি মানে ব্রিটিশ রেড ক্রসে ভলান্টিয়ার চাকরি কিতা, মানে স্মল হেল্প কিতা করলুতা। মেজর ডিফারেন্সহান মি চেইলু যে, ঔ যে অ্যাটিটিউড ঔহান যে ডিফারেন্স আসে, হারপেইলে। মানে ইন্ডিয়াত কিতা অর, যেবাকা ঔপেই 8 ঘন্টার চাকরিহান এসাদে, হ্যাঁ? 8 ঘন্টা তি চাকরি করিয়া ফিরিয়া, এবাকা মি না হারপাসু কিসাদে অসে, কিন্তু 12-13 বছর আগে যেবাকা মি করেছিলু, ঔবাকা ঔসাদে অ্যাটিটিউড আহান আছিল যে, 8 ঘন্টা চাকরি করিয়া গেলেগা, তোরে ম্যানেজার বুলের, ঠিক নাসে, she is not giving extra time. মানে এগো মানে নাউ, এগো ইয়াম যেতা করানি লাগের মানে নাউ করিরি। বারো নিজর যেহান মোর ছুটি অ্যালাউড লিভস আছিল না, যেসাদে মোর বছরহানাত 20 দিন। ঔরে নিজর ছুটি ঔহান নিতে, নিলেগাউ মোরতা না একদম পানিশমেন্টর দেকি লাগেছিল, এগোই মোরে ভাবতে পারে মি কাম নাউ করুরি। ঔসাদে মাইন্ডসেটহান আছিলতা, হারপেইলে। মানে স্লগ করানির মাইন্ডসেটহান। মানে 12 ঘন্টা করানি, করানি, তার পিছে তো রেজাল্ট আর না। ইয়া তো 12 ঘন্টা ঔহানাত যেবাকা আমি অফিসে গেলাঙগা, 4 ঘন্টা চা পিলাঙ তলে গিয়া, তারপরে আর last 4 hours hanging out in the office, মানে টাইম ঔহান, মানে মেজর টাইম ঔহান অফিসে স্পেন্ড করলাঙ। এবাকা ইফ ইউ এনজয় চা পিনা, তারপরে ঔহান কিত্তাউ না, খারাপ জিনিসহান নাগই। যেবাকা গিয়া নেটওয়ার্কিং করানি, ঔহান অইলে ঠিক আসে। কিন্তু ঔহান খালকরানি যে এগোই 8 ঘন্টাত্ত জিঙে কাম নাউ করেসে, ঔহানর সালে হবা এমপ্লয়ি নাগই, ঔহান খারাপ হয়। তো আমি অ্যাজ আ এমপ্লয়ি, আমি ইনভেরিয়েবলি 12 ঘন্টা টাইম স্পেন্ড করলাঙ অফিসে, ইউ নো? তো এবাকা এপেই যেবাকা কাম করলু, আর আরাক সেকেন্ড অ্যাটিটিউড আহান আছিল, যেহানাতউ হায় হায় মি করতউ, কিত্তাউ প্রবলেম নেই, হ্যাঁ হ্যাঁ, কিত্তাউ নেই, 20 দিনে, 15 দিনে লাগের, হ্যাঁ, 15 দিনে হায় করতউ। তো মানে মি যত হিনপেয়া থাইঙগা, মি ঔরে 15 ডেজে মি মোর ঔহান ডেলিভারি ঔহান করতউ। কিন্তু এবাকা না, এপেই যেহান চেইলু, ঔসাদে অ্যাটিটিউডহান নেই। মানে ইফ তি 7 ঘন্টা, 7.5, 8 ঘন্টাত কাম ঔহান লমকরানি নাউ পারলে, আর এক্সট্রা আওয়ার্স টাইম স্পেন্ড করলে অফিসে, দেন দ্য মাইন্ডসেট ইজ তেই মানে হবা করে টাইম ম্যানেজ করানি নুয়ারিরি। It's a negative impression. রাইট। মানে ইফ মি 12 ঘন্টা ইয়া 11 ঘন্টা কাম করিয়া থাইলে, অফিসর কাম করিয়া থাইলে, মোর বসে বারো মোর রেগুলার মোর এমপ্লয়ি যেতা কো-ওয়ার্কার্স আসি, তাই খালকরতাই যে মি হবা করে টাইম স্পেন্ড, মানে, টাইম ম্যানেজমেন্ট করানি নুয়ারুরি বুলে ঔহান খালকরতাই, হারপেইলে। তানু এহান নাউ খালকরতাই যে তেই যে বাক্কা কাম করিয়া আসে, তেই she is a good employee, ঔসাদে নাউ খালকরতাই। আর সেকেন্ড জিনিসহান, that was my first point. আর সেকেন্ড জিনিসহান, the ability to say no, ঔহান মাতলু না। নো, মোরাং এবাকা টাইম নেই। প্রায়োরিটাইজিং ওয়ার্ক, প্রায়োরিটি, এহান মোর পয়েন্ট 1, পয়েন্ট 2, পয়েন্ট 3। এ কাম দে সব করতউ, কিন্তু I cannot do it in 15 days. 15 দিনে করানি নুয়ারতউ। I can do it in 30 days. তো ability to say no is a very strong quality, Shelly. I think in every work, মানে যেহানাতউ আমার, ঔহান খারাপহান নাউ, না মাতানি ঔহান খারাপহান নাউ। কিন্তু ট্রাই করতাঙাই, নাউ অইলে এরে টাইম এহানাত, হায় কথা মাতানি মানে। রাইট। ফেক কমিটমেন্ট না করানি, basically. Right. And the ঔহান মেজর ডিফারেন্স দেখলু। ইউকে, মানে মি যেহান মানে বাহিরর যেমন ওয়ার্ক কালচার, ওহান মি যেহান দেখলু, ওহান তানু মেন্টাল হেলথও মানে বহুত ইম্পর্টেন্ট। ও ইয়া। ও, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তানু যেমন এমপ্লয়ি আগো যদি গিয়া মেন্টাল মোরতা যেমন এবাকা খানি মাতলে তানু ডাইরেক্ট মানে ওগরে ছুটি দিয়াইতারা আর কি। মেন্টাল হেলথর সম্বন্ধে না, ওহানর কা মোরতা মানে কম্পালসারি থার যে মোরতা 7.5 আওয়ার্স যেটা ওয়ার্ক টাইম থার নাই, 1 আওয়ার মোরতা about 20 to 30 minutes every day I have to take out my personal development. Personal development could be a part of মানে মেন্টাল ডেভেলপমেন্ট হইতে পারে, মেন্টাল, ইউ নো, পিস, মানে রেগুলার গেট টুগেদার। হাবি, আই'ম নট শিওর আরাক কোম্পানি আছে না না, কিন্তু মোর কোম্পানি আনাতে আছে যে আমার পার্সোনাল ডেভেলপমেন্ট হওয়ানা লাগে, মেন্টাল হেলথ ইলেতে মানে মেন্টাল হেলথ মাটিক ইম্পর্টেন্ট, বাক্কা ইম্পর্টেন্স দিতে না। রাইট, রাইট। এবাকা মি যেসাদে এবাকা রিসেন্টলি না, মোরতা দুগো মেজর প্রোগ্রাম চলি আসি। ওহান আরাক কাম আহিলাতে মি গিয়া মাতলুগা, সরি, মি কাম করানি নোয়ারতু আর। মোরতা অলরেডি দুগো চলি আসে, আর নেরা নোয়ারতু। মোরাং টাইম নেই। মি আর না মাতলু মেন্টাল হেলথ, মি ফ্যামিলি লগে টাইম স্পেন্ড করানি নোয়ারতু। বাস, ওকে, কিতা, কি মাতলতা কিতা লাগে, ওরে হিসাব লো আমি করতাঙাই বলে। এক্স্যাক্টলি। তো ওরে মানে সাপোর্ট সিস্টেম আন আছে। Right. So it's a big, big মানে ডিফারেন্স আর কি, যেহান মি মানে দেখলু আর কি। যেমন আমার দা ইন্ডিয়াত মানে দেহিয়ার যে কাম মানে নাও কর, মানে ছুটি আন লোনাও মানে it's very difficult to take a leave also. So that is something a major difference মি যেহান মানে দেখলু আর কি বাইরে আর তা। এবাকা যেবাকা মি কাম করুরি না, তো মোর বাক্কা যে মোর যেটা সফটওয়্যার, যেটা টিম আছে না, যেটাই কাম করতারা ডেলিভারি, ওটা ইন্ডিয়াত ব্যাঙ্গালোরে আসি। তো আগো দুগো সৌ ওতা ব্যাঙ্গালোরে কাম করতারা। তানু না, মানে ও মাইন্ডসেট হানটা, কিউঁকি মি কাম করে আসু, মি হারপাউরি, তানু যে টাইমে স্টার্ট করতারা না, তানু আরো স্ট্রেচ করিয়া থাইতা। মি তানুরে আং করে, বাবা, তিতে এবাকা তোর উপেই, মাটিক তি কেন গেছো তোর? না, ম্যাডাম, না, ম্যাম, ইউ আর দেয়ার, তো ওহানো কেন গেছো? ওহান নাও নাই। তোর কাম আর 9 ঘন্টা, 7 ঘন্টা, যে ঘন্টা, ইউ আর কন্ট্রাকচুয়াল, ওহান লই করে তি যাগা। এরে কাম এহান আমি কালিও পিক করানি পারতাম। এক্সট্রা 2-3 ঘন্টা থাইলে কিতা মানে কিতা করানি পারতাম। তো টাইম ম্যানেজমেন্ট এহান যে ইম্পর্টেন্ট, হ্যাঁ। কিন্তু ওরে মাইন্ডসেট আর মোরতাও আছিল, মি যেবাকা কাম করে আসিলু জেনপ্যাক্টে। পুরা 12 ঘন্টা অফিসে কাম করিয়া থাইলু। কিতা করলু না হারপাসু, কিতা করলু না, 9 আওয়ার্স, 9, 12 আওয়ার্স, বাট হ্যাঁ, ওসাদে মাইন্ডসেটর প্রবলেম হয়। ওহান যেমন দি, আর কোয়েশ্চেন আন যেমন আহের তার, যে কোনো আগো যদি বাহিরে, যেমন obviously everybody wants to go outside and work, না? মানে হাবিও মনেইতারা বাহিরে গিয়া জব করানি। And, but it is very difficult. I mean, the easily যেমন দ্য ইউকে, ইউএসএ যেমন জব পানা নট ইজি। সো, ওহানো যে খানি মাতে পারতি যে what are the opportunities there and মানু যদি ইন্ডিয়াত্ত যদি বাহিরে যানা মনেইলে কিহান কিহান করলে যেমন হবা ইতই? শিওর, শিওর। তো মেইন এবাকা যেহান মি যেবাকা ইউকের কথা দেই, দ্য টপ ফাইভ জবস এবাকা যেহানাত মানে ডিমান্ড জব, মানে পয়সার নাগো, মানে ডিমান্ড ইয়ামসে মার্কেটে। First is your project management. Okay. In the last, ওরে এরে ট্রেন্ড এহান চলি আছে for the last 5 to 10 years. Okay. First is project management, second is your IT guys, then healthcare industry. আরাক দুগো, but majorly these top three এসাদে চলি আছে, হ্যাঁ? IT, healthcare industry and your project management, হ্যাঁ? এবাকা কিসাদে এপিতা বাইরে নিকুলিয়া কাম করানিহান, ওগোর সম্বন্ধে খানি মানে মালুম। ইউজুয়ালি দুই টাইপ অফ ভিসা থার। One is your long visa and one is your small visa. So you need to, মানে ওয়ার্ক ভিসা ওহান লাগে, হারপেইলে? তো there's a short term visa, short term work visa ওহান ইউজুয়ালি পেইতারা দ্য ক্রিয়েটিভ ইন্ডাস্ট্রি। ইফ, সাপোজ পিআই-তে শো করানি মনেইলে, you can get a short term visa ওহান পেয়ারতা। ক্রিয়েটিভ ইন্ডাস্ট্রি, অ্যাক্টর আগ কাম করে, শর্ট টার্ম ভিসা, ওসাদে থা। তো লং টার্ম ভিসা, ওহান আয়া for a certain amount of time, ওহান আয়া কাম করানি পারতা। কিন্তু মেইন জিনিস আর লং টার্ম কিসাদে করানি। লং টার্ম ভিসা অ্যাপ্লাই করানির কা যেটা দুই রাস্তা, ইদার আইইএলটিএস পরীক্ষা ওহান দিয়া, ইংলিশ ক্লিয়ার করিয়া জব অ্যাপ্লাই করানির কা, বারো কোম্পানি স্পন্সর করানি পারলে ওহান অর, হ্যাঁ। সেকেন্ড ইজ, যেসাদে প্রশান্ত তা মোর হাজবেন্ড যেসাদে আহেসিল, one is when company sponsors. তানু মানে long contract, long term contract is skilled labor, যেহান মাততারা, স্কিলড লেবার ভিসা, যেপেই ইয়োর আইটি প্রফেশনালস উতাই, মানে ফর লংগার কন্ট্রাক্ট কা 2 বছর কা পেতা ইয়া পেতো কোম্পানি কা কন্ট্রাক্ট করতারা, কাম করতারা, অ্যান্ড ইভেনচুয়ালি এপেইতে কোম্পানি স্পন্সর করতারা তানুরে কি, ইউ নো, কি আমার কা কাম কর, আমি তোরে স্পন্সর দিতাঙাই, আর তার, and so on and so forth, তানু আয়া আরকো কন্ট্রাক্ট করতারা, আর তার পিছেদে ইভেনচুয়ালি সেটলমেন্ট ভিসা নিয়া থাইতারা। আচ্ছা। নাও মি, মোরতা দুগিও না ওসিল, क्या बोलते हैं, মিতে বিয়ার পিছে গেছিলু, আহাতে মিতে দাদা অ্যাজ আ ডিপেন্ডেন্ট ভিসা করিয়া গেছিলুগা। ডিপেন্ডেন্ট যানার, আনার পিছেদে, উতার পিছেদে কাম করো। Dependent visa, unlike USA, USA dependent উতাই কাম চাকরি করানি নোয়ারতারা। কিন্তু এপেই থ্যাঙ্কফুলি ডিপেন্ডেন্ট তাও চাকরি করানি। তো মেজরলি দে, হ্যাঁ, ওহান হবান, এপেই ওহান হবান। আদারওয়াইজ ইউএসএ ওহান নেই। আচ্ছা। মোর মতে, চেঞ্জ ওসে তুমি না হারপাসু, কিন্তু লাস্ট যে মি হারপাসিলু, ওহান আর, ডিপেন্ডেন্ট তাই চাকরি করানি নোয়ারতারা। কিন্তু আদারওয়াইজ দুগো রুট, নিজে কোম্পানি আগে স্পন্সর করিয়া আয়া, খানি লেরিক তামকরিয়াও মানু করতারা। আকতা মানু আছে যেটাই আয়া খানি তামকরতাই, মানে মাস্টার্স ডিগ্রি করলা, ইয়া কিতা আন করলা, তার পিছেতে during that time, at the end of, তানু চাকরি বিসারানি অকরতাই। অ্যান্ড কোম্পানি তাই মানে তানুরে পিছেতে স্পন্সর করতা। নাও ইলে সেকেন্ড রুট ইজ ইন্ডিয়াত্তই, মোর বন্ধু আগো ন্যাটওয়েস্ট ব্যাংকিং ইন্ডাস্ট্রিত কাম করেছিলি। তেই এবাকা এপেইত আহেসে 3 বছর কন্ট্রাক্ট, 3 টু 5 ইয়ার্স। তেই আহেসে, কোম্পানিয়ে স্পন্সর করেসে, তানু কোম্পানির কথা। There are two routes. মানে আই থিংক কোম্পানি স্পন্সর ঔহানে নিয়াম মানে ইজিয়ার, হ্যাঁ, ইজিয়ার। বাক্কা মানু। Because that is like liability of the company, তানু এক্সাক্টলি, হ্যাঁ। অ্যারেঞ্জ করে তারা। ঔহান হাবিত্ত ইজি অর, হবাউ হবা, क्या बोलते हैं, নিজর পকেটেত্ত কিত্তাউ নাউ যার না। হ্যাঁ, মানে রাইট। হ্যাঁ, কোম্পানি হাবি দিতাই, ঔহান হবা। তো দুই টাইপর ভিসা, one is short term visa for creative people, creative industries, next is long term visa. যে কোম্পানি তাই স্পন্সর করান না, কিন্তু ঔহানর কা ইংলিশ টেস্ট আহানউ দেনা লাগে, IELTS। ওকে, ওকে। দুই টাইপর IELTS থার। ওয়ান ইজ IELTS যেহান লেরিক তামকরানির কা থার, ঔহান বাক্কা এগ্রেসিভ অর, কিন্তু যেতাই ইমে নরমালি চাকরির কাজে যেসা, 2-3 ইয়ার্স আগে নেয়সিল। কিন্তু এবাকা রিসেন্টলি আরকি তানু ইংলিশ প্রফিশিয়েন্সি টেস্ট আহান দিতারা। ও, আচ্ছা। হ্যাঁ, এন্ড রিসেন্টলি আহান নিকুলেসে এতা নিউজ। ওকে। আই থিংক মানে ঔহান মানে কম্পিটিটিভ অসে আরো পাউরি নেই কিতা নেই, ঔহান এড করা যায় বা আরকি। হ্যাঁ, অইতেউ পারে। নাইলে ইউজুয়ালি কিতা আসে, আই থিংক তানু এপেইর মানু এতা মনেইতারা যেতা আহেসি উতা হবা ইয়া মানে এমালগামেট অনা, সোসাইটির লগে হবা ইয়া মিক্স অনার কা, ঔহানর কা পাউ তানু ঔহান পরীক্ষা ঔহান করতারা। কিন্তু পার্সোনালি কথা মাতে, এবাকা না ইন্ডিয়া মেইন জিনিসহান। ইন্ডিয়া থানা, India is the place to be. মাতিক হবা ইয়া গ্রো ইয়া আহেরতা। উতামে মিতে ফিরিয়া আনা মনেইতৌ। Next, not now, but next 10 years maybe. না, আই মিন, এবাকা মানে আই থিংক বহুত অপরচুনিটিজ এবেদেউ আসে। বাক্কা অপরচুনিটি, এস্পেশালি স্টার্টআপস, হ্যাঁ, হ্যাঁ, সিঙ্গল স্টার্টআপস, হ্যাঁ। ব্যাঙ্গালোরেতে মানে স্টার্টআপ কালচারহান বহুত হবা আরকি। একদম, একদম, হ্যাঁ, very good, very well supported by the government. ঔহান গভর্নমেন্টউ বাক্কা সাপোর্ট করতারা যে স্টার্টআপ কোম্পানি। আই থিংক ঔহান যে হবা। আনতে দিয়ে, এবাকা মি জাস্ট সিন্স লাইক দি মানে আমি আজি বিয়ানে টটরলাং, উপেই যেমন ডিসকাস করেসিলাং যে তুমি মানে যেমন কিসাদে যেমন উপেই, obviously there are very few people, উপেই কম মানু, আমার মানু সি। And you are married to one of the very renowned মানে পুলিন মামার গরে, এক্টিভিস্ট। তো তোর তা মানে ঔহানর জার্নি ঔহান খানি আহান মাত আরকি, দ্যাট আমার মানু যেমন উসাদে ফ্যামিলি আহানাত যেমন বিয়া করলে তি, স্পেশালি কর্নেল ননী কুমার সিনহা, দাদুরেউ মি কিতা মাতৌ কি জানে, কাকা না মামা মাতৌ, তারে মি নাগাল্যান্ডে আহেসিলগা দে, উপেইত্ত মি চিনেসু গো আরকি। তো কারে, সরি, কারে? ভয়েস ঔহান ব্লক ইয়া মোর বাবারে? হায়, হায়। হ্যাঁ, রাইট। হ্যাঁ, তো উপেই মানে যেমন তি মানে উসাদে ফ্যামিলি আহানাত যে বিয়া করলে, উপেই তোরতা যেমন এক্সপিরিয়েন্স ঔহান কিসাদে লাগিল আমার কমিউনিটি এহানর প্রতি? মি মাতিং না, মি মাতিক লাকি অসু না, শেলি। মি যে গরে জরম অসু না, মোর বাবা, উসাদে মানুই নেই, মানে মাতিক মানে সাপোর্ট সিস্টেম হয়, মাতিক প্রোগ্রেসিভ। জেলেই আগরে মানুয়ে মাততারা যে মানে সোসাইটির সালে মানে এহান না করি, উতা না করি, ঔহান করলে এসাদে মানুয়ে মাততাই। মোর বাবাই আজি পেয়াউ উসাদে নাউ করেসে। আজি পেয়াউ নাউ। যেহান মনে ঔহান মি করলু, ঔহানর কা না, তা মোর সাকসেসর কা হার্ড ওয়ার্ক মি করলু, and I take credit for that. কিন্তু যেতা মোর কাদাবারা আসিলা, তার সাপোর্ট ঔহানর সালে my journey was easy. My journey was easier, you see. So hard work was mine, কিন্তু মোর বাবাই যেসাদে সাপোর্ট করল, ইমাই যেসাদে সাপোর্ট, ঔহানর সালে মি আজি এপেই আইলুতা। আর উতার পিসেদে, মোর বিয়া করানির পিসেদে যেবাকা গেলুগা, মোর father in law same, he was very progressive. তাতে মোর পলিটিক্সে হমানিত মন আসিল, ইউ নো। তো মি বিয়া করিয়া যেবাকা গেসিলুগা উপেই, বাবা তাতে বাক্কা এরে, কিতা, বাক্কা চ্যারিটি ওগরা, ইভেন উইমেন আপলিফটমেন্টর কাউ না, গাঙে, এরে, বারমুনি মানে। পুলিন মামাই মানে বহুতে থাকি তা বাক্কা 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 করেসে উপেই না, কিতা, এরে, ফুতির কাউ, হ্যান্ডলুমর কাউ, জেলেই কিতা বাক্কা আহেসিলা গরে, মানে পুরা বুজলাঙ্গ বাবা থাইতে। ঔরে বাবাই বলে ডাকদিত, মোর ফাদার ইন লয়ে ডাকদিয়া, "মা, মা, টটরা, তানুর লগে টটরা, কিসাদে করানি?" হি মানে যে প্রোগ্রেসিভ, অলওয়েজ সাপোর্টিভ, আর মি মানে মি মোর হরকর লগে টটরাউরি বুলিয়া উসাদে নাও খালকরলু, হারপেইলে। মানে he was like my father completely. যেহান মনেইলু উহান টটরলু, মানে পার্সোনাল প্রবলেমেত্ত, মানে he was a great support. কিতা মাত্তু, মানে he was very very great support. তো উহান মোর কপালহান যে মি মোর জরম বাবারে পেইলু, বারো মোর হরক উসাদে মোরে সাপোর্ট করের। উহানর কা না সোসাইটিহানাত উন্নতি করা, সোসাইটি উন্নতি করানির কা না জেলেইর উন্নতি উহান যে লাগের। জেলেই উন্নতি অইতে গেলেগা জেনারেশন উহান উন্নতি অইতারাতা, হারপেইলে। এবাকা মি হবা ইলে মোর জিপুত হবা ইতাই। রাইট। হারপেইলে। মালকগ হবা ইলে শৌ উহান পাস অন শৌগরাং। কিন্তু মালকরে কিসাদে হবা করানি? মালকরে হবা করানির কা কাদাবারা যেতা মুনি আছি না, জেলেইরও সাপোর্ট লাগের, কিন্তু মুনি যেতা স্ট্রং হোল্ড থাইতারা, পেট্রিয়ার্কাল সোসাইটি নাই, উহানর কা মুনির সাপোর্ট উহান লাগেরতা, হারপেইলে। আমার মোর কপালহান যে মোর বাপক, মোর হাজবেন্ড বারো মোর ফাদার ইন ল, তানু তিনোগি, একদম তানু দে আর মাই স্ট্রেন্থ। এবাকা মোর শৌ দুগিও, তো উহান মাতুং কিনে মানে তোরতা না লাগের খানি সিমিলারিটি আছে মানে। পাক্কা। এগ্রেসিভ মানে যেমন তোরতো উহান তার। দুগিও, মোর বাবাও, মোর হরিহকও দুগি বাক্কা সিমিলার। হ্যাঁ, তানু না মানে এনজয় লাইফ করানি মনেইতারা, হ্যাঁ, মানে হ্যাপি পার্সন, হ্যাপি পার্সন। তানু কাম করতাই, হার্ড ওয়ার্ক করতাই, হার্ড ওয়ার্ক করানির পিছে তানু যেতা অ্যাচিভ করেছি নিজর নিজর কর্মক্ষেত্রে, উহানও মানে উহান মানুয়ে হার্ড ওয়ার্ক করিয়া পাসিগাতা না। ইমে ইজিলি নাও পেইলা মানে, হ্যাঁ। উহানর পিছে তানু ট্রাই করলা সোসাইটিরে যেতা ফিরিয়া দেনা পারলে, উহান পারানির কা, উহান তানু ট্রাই করতারা, নিজর নিজর জাগাহানাত করলা। মোর হরকও করল, মোর বাবাও করল, দুগিও উসাদে করলা। বারো তানুর পার্সোনালিটি উহান বাক্কা মান্না আছিল, হারপেইলে। এবাকা মানে পার্সোনালিটি, হ্যাপি পার্সন, মানুর কা করানি, এনজয় করানি, তার যে কাম করানি। হাবিত্ত উহান মি মাতলু না, আমি যে মনেয়ার ব্লেম করানিহান যে ইজিহান, লাইফে কিতান পানার কা, এহানর সালে নাও পারেসি, উহানর সালে, that is the easiest route. জিনিস আহান পানার কা না আমার কামহান, কাম করতে যাও, মানে কর্ম করানি, কর্মহান হাবিত্ত যে, কর্মত্ত গো যে কিতান। পুণ্যও কর্ম, হাব্বি জিনিস কর্মহান, হারপেইলে। পূজাও কর্ম, হাব্বি কর্মহান, কর্মহান হবা অইতে গেলেগা হাব্বি everything will fall in place. ইভেন ওয়ার্শিপ ইজ কর্ম। ইভেন কৃষ্ণও মাতলো না মহাভারতে অর্জুনরে, তোর কর্মহান, তি ক্ষত্রিয়গো, তি তোর কর্মহান যুদ্ধ করানি। উগো মোর কাকা, মোর আঙ্কেল উহান বিসারানি পিসেকার কথা। তোর কর্মহান তি যুদ্ধ করতেই, because you are a Kshatriya. তো উহান মেইন জিনিসহান কর্ম করানি। তারপরে। তো আমি করে যাওরিগা, থ্যাঙ্কফুলি মোর সাপোর্ট সিস্টেম যে স্ট্রং অসে, মাই হাজবেন্ড, এহান যে মি অ্যাচিভ করেসু, মি তাম করলু, এতা করলু, কিন্তু ইট ইজ নট পসিবল। এরে জাগাহানাত থায়া নিজে করানি নট পসিবল মোর হাজবেন্ডে সাপোর্ট নাও করলো ইসতে। তা মোর লগে আমি টটরিয়ার, we talk about lot of things, from general knowledge to everything. তার পিছেদে কিসাদে করানি, ক্যারিয়ার পাথ উহান কিসাদে হংকরানি। এহানর পিছেদে what is my next step? উহানাত কিসাদে, উহানর কা কিসাদে লেআউট। রাইট। আমি, বিকজ তার লগে আমি টটরা অইলে, আমি দুগি অ্যাজ আ টিমওয়ার্ক, as a টিম অ্যাচিভ করিয়ার। রাইট। হ্যাঁ। Right, it's a team work. রাইট। উহানাত দি মি আরাকহান এড করানি মনাউরি যে আই নো দ্যাট উপেই যেমন শৌগি মানে ডাঙর নাত লাগেছি। হ্যাঁ। নিয়ারবাই যেমন উসাদে যেমন আমার কমিউনিটির মানু তে বহুত কম নাই। সো, হ্যাঁ। হাউ ইউ অ্যান্ড গোগোদাই যেমন মিলিয়া কিসাদে আমার কমিউনিটি উহান যেমন, মানলো, কিসাদে যেমন উহান এলাইভ করিয়া থসো উপেই। আর দা, I just want to know, তুমি অবভিয়াসলি উপেই থায়া নে হিদল কিতা কিতি মিস করে থাইবাই, ক্রেভিং করে থাইবাই, উহানরে কিসাদে তুমি মানে ইয়ে কররাই? মি মাতিং, হিদল নাম শেলি, হিদল তে মানে হুনাত্ত জিঙে পে, তারপরে এবে তিন চারিগো আমি মণিপুরি ফ্যামিলি আসি, কিন্তু আমি আগরে আগই নাও আংকরতারা তোরাং হিদল আছে বুলে, কারণ হিদল ইজ লাইক হুনা। মানে শেয়ারিং উহান মানে করানি। না না, হিদল শেয়ারিং। মোর ঘরে খেয়া যাগা, কিন্তু মি তলান্তলে না না, আমার তো। তো মেইন জিনিস, এবাকা মোর ইমা বারো মোর হরিহক, দুগিও আইতারা একসাথে। তো তানুরে মাতের কিত্তাও আনানি দরকার নেই, হুদ্দা হিদল আনিওগো। হাতে ইমাই 2 কেজি, মোর হরিহকে 2 কেজি, সাদে 4 কেজি হিদল সাদে করিয়া, তারপরে। But on a other note, main thing আহান মানে আমার এক তো খানা পিনা আমি করিয়ার, না অইলে এই হিদলর মধ্যে টটরানিহানাত আগে হিদলর সম্বন্ধে য়ারি দিং। হিদল লমইলে কিতা করিয়ার হাতে, বাক্কা বাংলাদেশি দোকান কিতা আছে, উপেই হিদল মাছ পেয়ার, হারপেইলে, পুঁটি মাছ বুলে যেহান মাততারা না। উহানলো কাম চলের, হারপেইলে। কিন্তু মেইন জিনিস লংচাক টংচাক নেই হাতে, বাবাই হাবি হুকিয়া টুকিয়া মোরে বরা দের, হারপেইলে। তো উহানাত আমার তো কাম চলের, আর থাইরতো বাক্কা পেয়ার। আগে তে নাও পাস না, এবাকা উতা থাইরতো বাক্কা পেয়ার। আনতে তো ইউকে কিতা কিতা নাট কিতারা? যেমন আই থিংক থাইল্যান্ড লংচাক কিতারা না, স্টিঙ্কি বিনস মাতিয়া তানু। স্টিঙ্কি বিনস, স্টিঙ্কি বিনস, হ্যাঁ, হ্যাঁ। না, থাইল্যান্ডর লংচাক হুদা খাসত গতি। ও, নাও খাসু, ঠিক ঠিক, মি নাও খাসু। মিও নাও খাসু, হ্যাঁ। মি মানে যেমন ইমে তোরে বাই চান্স ওদের এক্সপোর্ট অইলে, হ্যাঁ। আই জাস্ট থট কি ঔহান তি খেয়া। না, মি চাসিলু, হারপেইলে, অ্যামাজনে বেচতারা নে কিতানি বুলে, কিয়া বুলতে ফিলিপিনে তো খেইতারা বুলে। হ্যাঁ, কিন্তু নাও পেইলু, হ্যাঁ। কিন্তু বাবাই কিতা করেছে, রইদে হুকিয়া টুকিয়া না হাবি বরিয়া বরিয়া দিল। কিন্তু ঔহান খানি পিছেদে খানা নাহে তা, হারপেইলে, বাক্কা হুকে পড়েরগা। তো মি ফ্রেশ ঔহান বিসারলুগা এবাকা ইমাগাছি আইতাই বুলিয়া, কিন্তু নাও নেই, ঔহান নেই। কিন্তু কলাথর কিতা কিতি উতা তে পেয়ার, হারপেইলে। ঔহানাত কাম চলিয়া যারগা। হ্যাঁ, বাংলাদেশ দোকান উতাত তো তানু এক্সপোর্ট করতারা, বাংলাদেশেত্ত বারো ইন্ডিয়াত্ত করতারা পাউরি। কিন্তু এরে কলাথর, বারো আমার লেবু নেই, ডাঙর ডাঙর, ও উতা কিতা, নুংশি হবা অছে, উতা কিতা এক্সপোর্ট করতারা। তো ঔহানাত আমার কাম চলে যারগা। আমি আরাকহান হুনেইলু তা যে ইলিশা মানে বাংলাদেশেত্ত যেহান বেস্ট মানে ইলিশা উতা ইউকে কইলা যারগা। পদ্মা, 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 হ্যাঁ, হ্যাঁ, পেয়ার, পেয়ার, পেয়ার। ফ্রোজেন ঔহান পেয়ার তা। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা। ফ্রোজেন করিয়া ঔহান আনতারা, হারপেইলে। আর উতার আলাদা, মানে যেতা আমি টটরিয়ার, কিতা মাততারা, কিসাদে কালচার ঔহান করানিকা, ঔহানর বেস্ট উপায়হান শালি শৌগিরাং, হ্যাঁ। আমি দগি আমার ঠারে টটরিয়ার, কাবি কাবি মিক্স অ পড়েরগা হাদি হাদি, কিন্তু উতা অইলেও আমার ঠারে টটরিয়ার, কিন্তু উতাত্ত জিঙে মি যেহান ট্রাই করুরি ঔহান, শৌগিরে আমার অরিজিন ঔহান সম্বন্ধে য়ারি দেনা। এবাকা তানু ঘুমজানিকা যিতার আগর পাকে য়ারি দিত, আমি এসাদে করলাং, এসাদে করলাং, কুম্পিত্ত নিকুলেছি, বাবলু বাহান ঔরে সাদে ফ্যামিলির য়ারি। তানু তা হাব্বি হারপাছি। কিন্তু শৌয়ে য়ারি ঔহান মনেইতারা, নিজে তামকরানি তে মাতিক না, মানে য়ারি হুনানি ঔহান যে মনেইতারা, হারপেইলে। ঔহানরকা মি তানুর লগে ঔরে সম্বন্ধে য়ারি উতা দুই, তানু বাক্কা কোয়েশ্চেন আংকরতাই। বারো যেবাকা ইন্ডিয়া যাউরিগা না, উবাকা কিতা করি, এরে কমিক বুকস আছে না, যেতা টিংকল, যেতা রামায়ণ, মহাভারত, হুরকাং হুরকাং পাতলা পাতলা লেরিক, উতা লয়া আনুরি, কিয়া বুলতে তানু ঔহান নুঙি পেইতাই। তামকরানি নুঙি পেইতারা, ঔহানর সালে উতা কিতা লয়া আনা। তো মেইন জিনিসহান অইলতা তানুরে য়ারি য়ারি করিয়া বাগা মাতানি। আমার হিস্ট্রি ঔহান কিসাদে, আমার অরিজিনহান কিসাদে, উতার গজে ট্রাই করানি যে আমি ট্রাই করিয়ার যে বছরে আকখুরুম না অইলে গরে যানা। কুম্পেত্ত আহেছি গরে, গর ঔহান তানু হারপাকগা বুলে। ঔহান করিয়ার, ঔহান ট্রাই করিয়ার। তো ঔহান মানে তুমি তে এভরি ইয়ার তে আনা না পারে তাই ভাই, রাইট? কোভিড টাইমে তে আনা না, উতার আলাদা আমি এভরি ইয়ার আহেছি, ইউ নট বিলিভ। আচ্ছা। কোভিড টাইমে নাও পারলাং, উতা ছাড়া এভরি ইয়ার। এবাকা মি এরে জানুয়ারি, এরে বছর তে নাও গেছুগা, কিন্তু লাস্ট ইয়ার 2023 গেছিলুগা গরে। মোর হৌরকরে মানে উপাধি আহান দিছিলা বুলে, বিজয় আঙ্কলর তানু আহান করেছিলা ফাংশন ঔহান গুয়াহাটি, হা, উবাকা মোর হৌরকর লগে আমি দগি গেছিলাং, ঔহানরকা আহেছিলু গো। নাও, আচ্ছা। উতা ছাড়া এবাকা ট্রাই করিয়ার বছরে আকখুরুম তো যেসারে করে দেন। ওকে, ওকে। শর্ট টাইম অ কইলো যিয়ারগা। আনতে সন্তোষে মানে কোয়েশ্চেন আহান আংকরেছে দি। সন্তোষদা, হ্যাঁ। শৌগিরে ইমার ঠার হিকুয়ানি বারো নিজর কালচার হারপুয়ানির চ্যালেঞ্জ কিসাদে হ্যান্ডেল কররাই, না, সরি, আর খানি বাগাদিক। ঔহান আই থিংক মাতলে পাও। হ্যাঁ। হাই দাদা। মানে আই থিংক মাতলো। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ঔহান চ্যালেঞ্জহান তে আছে, নিজর ঠারহান, আমি নিজে নিজে টটরিয়ার ঔহানলো তো, যেতা হতে বাক্কা পুরা পারে, খুলা ঔ খানি, এবাকা মাইন্ডসেট, কিন্তু মি ফোর্স নাও করুরি, কিয়া বুলতে ফোর্স করিয়া কানা নাও শৌ উতার লগে। তো আমি দগি মেইনলি টটরিয়ার, আর তার পিছেদে আরাকহান মোর, তা মাতলো তা যে আমার মানু লেডি আগো আছে যেগো বাক্কা হবা করে আমার ঠার বাগা দেরি। তো আমি টটরিয়া আছিলাং যে আমি তেইর লগে টটরিয়া টিউশন নে নিগানে কিতানি শৌগিরে, শৌগি হারপাকগা বুলিয়া। ঔরে উপায়হান আছে। কিন্তু মেইন জিনিসহান অইলতা আমি নিজে গরে আমার ঠার টটরানি বারো য়ারি উপায়। ঔহান মেইন জিনিসহান। আনতে আরাকহান সুরজ সিনহাই লেখে তা, বি এম টেলস, ও, হাই, তা মাতে হ্যাঁ, হাই পাবে, বিএম, হাই, টেলস, হাই, হাই। বুলিয়া হ্যাঁ। ইউটিউবে ত্রিপুরার নিঙল আগো, ওহান ওহানর সম্বন্ধে হাই, হাই, ওহানেই মাতে পাও, বিএম টেলস বুলিয়া, হ্যাঁ। ওহান মানে, আই থিংক ওহান মিও মানে বহুত চেলুও, কিন্তু ওহান বন্ধ ইল পাউরি, তানু মানে প্রোডাকশন ওহান, মিও মানে তানুরে ফলো করুরি। বাট আমি নাও দেহুরি। অ্যান্ড আই থিংক, এরে ইন্দো বাংলার তরফেত্ত মানে আমার ফোক স্টোরি মানে ইউটিউবে মানে রিসেন্টলি ইনিশিয়েটিভ আহান লইয়া যেমন অথেন্টিক ভাবে যেমন আমার মোর পিসি লাগিরি তেই, ডাঙর পিসি, তেই যেমন বয়া চৌকত ওরা আমার ফোক স্টোরি উতার য়ারি দিরি আর কি। So that is a very ইনিশিয়েটিভ আনছে। কা করানে পলাঙ্গ হুদ্দা এপে থায়ার বুলে না, যেসাদে মিও যেবাকা ডাঙর অসিলু না, মি যেবাকা ডাঙর অসিলু, তো আমি জাগা জাগা বুললাং, হাতে নিজর মানু নেই ছিল কাদাবা, হারপেইলে। তো ওরে টাচ ওহান লুজ অ পরে, হারপেইলে। ইমা বাবা টোটাল লো বাক্কা খানি টাচ ওহান নেই অর, হারপেইলে। তো ওহান ডেভেলপ করানির কা, মানে, নিজর জাগা না থাইলে তো আলাদা কথা, কিন্তু এসাদে ইনিশিয়েটিভ আহান থাইলে শৌয়ে হুনানি পারতাই, তানু নুঙেই পেইতাই, য়ারি হুনানিতে শৌয়ে যেসাদে মনেইতারা, উসাদে এনকারেজ করানি য়াকরে শৌ তাতে। এক্স্যাক্টলি। নিজর, হ্যাঁ। ওহান, আই থিংক, ইন্দো বাংলা তো করেছি, প্লাস বিএম টেলস এরে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আরাক লেডি আগো আছে, তেই ভিডিও ওহান মি দেখলু গো, বাক্কা তেই আমার ঠার মানে বাগা দিল, ওহান মি নাঙহান নিংসিং না ওসে, ওহান গুগল করানি লাগা, জানা লাগবে। তেই বাক্কা হবা করে আমার ঠার ওহান বাগা দিল। ওকে। দেখলু। আরাক শৌ আগো আছে আর কি। আই মিন, আলিনা সিনহা মাতে, আই থিংক ও ত্রিপুরার গো নেকি গো, তেই মাটি হবা করে, মানে রারিউ হান, দিরি ওহান, একদম শুদ্ধ আমার ঠারর যেমন ওয়ার্ডস উতা ইউজ করিরি, ওয়ারি, ওয়ারি আহান দিং মাতিয়া, য়ারি না, ওয়ারি ওহান। ওয়ারি, ওয়ারি, হ্যাঁ, য়ারি না। উসাদে যেমন ও শৌ করে মাটি হুরকাং তো মানে ও ল্যাঙ্গুয়েজহানর গজে কমান্ডহান, ইটস ব্রিলিয়ান্ট আর কি। হ্যাঁ। সো, ওগো মানে বহুত হবা আর কি। আনতে ওহান। আনতে দিবা, আই থিংক আমি মানে নিয়াম ডিল নাও করতাঙাই, আর 10 মিনিটস আছে। তি যদি কিত্তাও মানে মাতানি মনেইলে, নাইলে অডিয়েন্সর তরফেত্ত যদি কোনো কোয়েশ্চেন্স মানে দিদির তা থাইলে তুমি মানে আংকরানি পারো, রাইট? So we have another 10 minutes. আনতে সুরজ সিনহা। ও আচ্ছা, ওকে, ওকে। সাপোর্ট না পেয়া নিঙল ওখানে ব্যাকফুটে গেলিগা। হ্যাঁ। হাই, হাই। য়াকরলে, হ্যাঁ। হাই, হাই, ওহান চেইতাঙাই সুরজ, হ্যাঁ, মানে, ওহান যদি মানে ও না পারলে করতাঙাই। হ্যাঁ। আনতে দি, আর তা, মানে, যেমন মি মানে লাস্টে দে, যেমন আংকরানি, দি, মাত, মাত। তা মি এমে লাস্টে দে এমে, হুরকাং শৌ উতা যেতা আইতারা উতারে এমে মাতানি মনাসিলু কি, your education has nothing to do with your success. এহান মি মাতিম। এহান ইজ আ ডাঙর কথা। হ্যাঁ, কিন্তু এতাইলেও এডুকেট অনা লাগে। এডুকেট অইলে কিতা অর, ইয়োর এক্সপোজার ওহান ব্রডেন অরতা, হারপেইলে। কিন্তু আমি ল কাম করে, বা টেলিকম কাম করে, মি বুলে লাগে, খুব বাক্কা মানু আছে। কিন্তু এডুকেশন ওহান, ফুটিং আনলে, ফাউন্ডেশন আহান লে আউট করের, হারপেইলে। One of the education is important. কিন্তু যেবাকা লাইফে সেটব্যাক অনাই, উবাকা don't give up hope, okay? Don't give up hope. সেটব্যাক অনা লাগে, ফেলিওর অনা লাগে। যেবাকা ওরে ফেলিওর ওহানাত্ত উঠিয়া বারো ওয়ার্ক করা নাকি ট্রাই করতা না, বারো না আমি আর কিত্তাও নেই, এন হইলেও বারো ট্রাই করতো না, উবাকা গিয়া সাকসেস আহের। উবাকা গিয়া যেহান মনেরাই ওহান পেয়ারতা। And it is a continuous process. তো মেইন জিনিসহান বলতে ট্রাই করান, কাম করতে থাক। ওহানেই মেইন জিনিসহান, আর তো everything else will fall in place, you know? মোর তা লাগের যে as a human being, yeah, it's not only youngsters আর কি, ইভেন হাব্বি ফেজে মানে এরে হান কন্টিনিউয়াস প্রসেস আহান আর কি। এরে যে সেটব্যাক আহান আহের, ওহান হুদ্দালা মানে তোর এডুকেশন, ক্যারিয়ার উতাই মেইন নাগই আর কি। এরে যে এস্পেশালি ফর উইমেন, যেতা মানে শৌ অনার পরে ব্রেক আহান লইতারা, উতা যে স্পেশালি ওয়ার্কিং উইমেন যেতা অইতারা, তানু বারো মানে ওয়ার্কিং করানি, মানে ইটস আ বিগ চ্যালেঞ্জ। It's a big challenge. ওহানো আরাক ফেজ আহান আর কি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। So this is a continuous process আর কি। কন্টিনিউয়াস প্রসেস। এভরিথিং, মানে ব্রেক নেনার পিছেদে স্টার্ট, মানে যেতা মানে নিউ মাদার, তানু they want to come back, চাকরিত বারো হমানি মনেইতারা, ইয়া যেতা ফার্স্ট টাইম স্টার্ট করতারা। হাব্বি কত চ্যালেঞ্জ আহান আছে, কিন্তু মেইন জিনিসহান অইলতা ট্রাই করতে থানা, আপস্কিল করানি ঔহানো মেইন, বারো লাগের তা, ঔহানো মেইন কথা। মেইন জিনিস। হায় দি। অহানতে আই থিংক, আমি মানে, এহানাতেই লয় করতাঙ না, ওকে, যদি কোনো কোয়েশ্চেন থাইলে, তুমি আং করে পারোরাই, আমার তা আর খানি সময় আছে। আদারওয়াইজ দি, আই মিন, তি যদি কোনো তাও মানে যদি মি আরাক দিন ইসা আন্দর মাতিন, সিন্স তি হিদলর ইয়ারি কিতা দিলে হান্তে। এবাকা আমার মানে কমিউনিটি আহান তো আসি আর কি, যেতা কুরিয়ার, বিকজ মি নিজেই মানে আনুয়াউরি। তো আই ডোন্ট নো ঔহান মানে বাহিরে ইন্টারন্যাশনাল ঔহান করে পারতে কি নোয়ারতে নি ঔহান মি হার নাপাসু। তি ঔহান ট্রাই করে পারুরি। বাই চান্স মানে তোর যদি স্টক লয়। হায়, হায়, হায়। ডেফিনিটলি, ঔহান মি দেখলু, হা। বাক্কা শিলচরে তো বাক্কা, বাক্কা বেসানি করেছে না, দেখো, এন্টারপ্রেনিয়র। এবার এন্টারপ্রেনারশিপ এহান মানে, brilliant one. কতদিন আগে মানে আমি, বাক্কা এন্টারপ্রেনার্সর লগে যেমন, ইয়ে করলাং আর কি, পডকাস্টে আনাসিলাং আর কি, and we have got really lot of people যেতা আমার মানু, যেতা মানে নিজেত্ত মানে বিজনেস করতারা, কিতা কিতি করতারা। সো এরে প্রোগ্রাম এহানো আমি ফোকাস করিয়ার আর কি, যেতা এন্টারপ্রেনার্স নিজে নিজে মানে কিসাদে মানে ইয়ে অনা আর কি, আর বিলে যেমন নিজে কিসাদে কামানি আর কি, আর বিলে ঔহানর গজো ফোকাস করিয়ার আর কি। অহানতে না, না, জবর হবান, জবর হবান। অ্যান্ড ডেফিনিটলি মি ঔহান চেইতৌ নেক্সট টাইম উপেইত্ত, অর্ডার করতাঙ। না, ঔহান স্টক লয় অইলে, এবাকা স্টক লয় অইলে, এক্স্যাক্টলি। হ্যাঁ, একদম। মানে করে আনি নেক্সট টাইম। না, আর কি নোটিস করলেন, আমার নিঙল এতা না, দে আর ব্রিলিয়ান্ট। মানে মি চাউরিতা, দে ডু ভেরি ওয়েল। একদম, যানা তো, যে ফিল্ড আহানাত, তে আনু হবা কথা। But on a last note, I just wanted to say, এবাকা মানে মণিপুরে যেহান চলিয়া আছে, I know it's a controversial topic, but এহান মাতি, লাস্টেদে, কি এবাকা মণিপুরে এবাকা চলিয়া আছে, কুকি, মণিপুরি, এবাকা বছর আহান না, অ্যাবাউট অলমোস্ট 1 ইয়ার, যেবাকা এহান অয়া আছে। কিন্তু ঔহান আরাক কথা আহান, মানে, লাস্টেদে মানে, আর আমি না, উই শুড শো সলিডারিটি। কুকিরকাও বুলে না গো, ইয়া, for or against any party বুলে না, কিন্তু উপেইত না, মণিপুরে বাক্কা আমার মানু নিজেও, বাক্কা আমার মানু, এস্পেশালি ডিস্ট্রিক্ট অ্যারাউন্ড বিষ্ণুপুর, কিতা কিতি, তো we must show solidarity towards them. কিয়া বুলতে, নিজর ঘরর মানু না, নিজর আমি তে ভাষা আহান, তো তানুর you know, we should show solidarity. উপেইতে বাক্কা সিচুয়েশন তে মে হবা নেই, নিউজে তে আহের না আহের ঔহান তে নাও, হারপানি নোয়ারলাম, কিন্তু মি যেহান হুনলু, যেহান তাম করলু, ঔহান, তার হিসাবলো যে তার বর্ডারলো, মানে, ইউ নো, মানু লাইন অফ কন্ট্রোললো দেখি সারে গলিয়া গলিয়া করিয়া আসি হান্তে। I just at the end, show my solidarity তানুরকা। কিন্তু আমি হাবি আকতা, and I just hope government action আনিয়া খানি পিস আনকগা মণিপুরে, and that would be very nice. Yeah. And oh, say something about question on BM people. Yeah. Oh, yeah. হ্যাঁ, দেহে পারুরি। তো দাদা এপেইত না, মণিপুরি ফ্যামিলি ইয়ামতি নেই, আমার ইন্ডিয়াত্ত ফ্যামিলি, আকতা বাংলোরে আসিলি শৌগো নিঙলগো প্রিয়াঙ্কা, তেই এবাকা মেডেনহেডে বিয়া করিয়া। সো, মুনি শৌগো, বাংলাদেশরগো রিঙ্কু, বাক্কা হবা করে এলা দের, very, very good, he's in the service industry. তানু থাইতারা মেডেনহেডে, মোর এপেইত্ত অ্যাবাউট 40 মিনিটস। এবাকা রিসেন্টলি 2 বছর, 1.5 বছর অইল, আরাক, বনি, ও, শৌ আগো আছে ইঞ্জিনিয়ারিং করিয়া, এপেইত আহেসে, নিঙলগর নাংহান, আমার পুষ্পন বুলিয়া মাততারা, সো এবাকা 1.5 বছর অইল তেই এপেইত আহেসে। আমি তিনোগি ফ্যামিলি খানি কাদাবারাত আছি। শর্মিলা আসিলি, তেই ডক্টর আছে, তেই এপেইত আছে, কিন্তু এবাকা বাক্কা ইন্ডিয়াত ট্রাভেল করি পাউরি, উপেইত থাইরি। আর তা বাংলাদেশি তিন চারিগো ফ্যামিলি আছে, তানু বাক্কা দূরেই দূরেই ইয়াত আছি। কিন্তু নেক্সট টাইম মি শেলির লগে বিয়ানে টটরাছিল, নেক্সট টাইম মি খালি মোর ইমাগাছি আইতারা হান্তে মি হাব্বিরে ডাহিয়া, এবার আমার মানে, খেচুড়ি পালি আহান করতৌ। খেচুড়ি পালি আহান। খেচুড়ি পালি। ওখানে লগ ইন করতা গায়। উহান মানে দি যদি করলে, খেচুড়ি পালি উহান যদি তুমি যদি কররাই নাই, it will be a big, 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 মানে, big event. এচিভমেন্ট আহান অর। আমি খালকরিসিলাম করানিকা বুলে, হা, যেবাকাউ প্ল্যান করিয়ার নাই, উহান হবাই ফ্রুটফুল নাও পড়ে, কিন্তু একরুম ট্রাই করতৌ। প্রবাবলি মোর ইমাগাছি আনার কা ওয়েট করে আসিলা, প্রবাবলি আনার কা। একরুম আইলে তানু আইলে ট্রাই করতৌ, ঘরে ডাক দিতৌ, ভাববি রে। করতা নাই, উবাকা লগ ইন করতা নাই। লাগে দি, যদি মানে তুমি কররাই নাই, হ্যাঁ, then, like, post some photos, so হয়, হয়, ডেফিনিটলি। করলাই, কিতা কিতি। হয়, শিওরলি, উহান করতা নাই। আর কি করলে। হ্যাঁ। আতে, আই থিংক, মামাও আছে। So, willpower and competitive spirit. ও, মোর বাবা। Yeah. এ্যাবসোলিউটলি, মামা। এন্ড মোর বাবাও আছে, মাই father-in-law. Oh. Very interesting session. Oh, uncle, very interesting. Thank you, thank you, uncle. সো, বহুত নুঙেই লাগিল তোর লগে। And, thank you. I wish you all the best, IBBMA. Thank you so much. তরফেত্ত, Thank you so much. মানে, নিয়ামপারা মানে বেস্ট উইশেস যেহান তি এবাকা করৌরি। এন্ড হাবিত্ত নিয়াম মোরতা হারৌ লাগেরতা যেহান তি য়ারি দিলে আর কি, that after a long break, how a woman can come and, যেমন তেই নিজে বারো কিসাদে যেমন সেলফ মানে I think resilience is the key. রেজিলিয়েন্ট অনা লাগে। And then just keep on doing what you have to do. Just don't worry about yourself. Exactly. On that note, you know. Exactly. That is the main thing. মোরতা নিয়ামপারা, যেমন উহান, as a woman, I can relate to that. Yeah. তো মোরতা উহান নিয়ামপারা, টেক অ্যাওয়ে উহান নিয়াম হবা লাগিল আর কি। Yeah. So I am sure that এপে যেতা অডিয়েন্স মানে এবাকা চেইতারা প্লাস পরে চেইতাই, উতাই মানে বহুত ইনস্পায়ার অইতাই আর কি তোর, ইয়া। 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 তো মাতিয়াই দি আমি আজিকার সেশনহান লইকরি। And thank you so much. Thank you, Shelly. Yeah. Thank you. Thank you so much. Cheers. Thank you. Thank you. হাবিরে মোর থাকাত। মোর শুভেচ্ছা। Okay. Thank you. Cheers. Thank you. Bye-bye. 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 Bye.